Di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señór Godinho Barros. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL. Di'ak maluk sira, ha'u hanoin ita hahú kedas ho ita-nia konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos ba iha publikasaun Jornál STL ba edisaun ohin nian. Di'ak, ba iha konteúdu ne'ebé maka STL deside ho nia títulu Estranjeiru Kiak mak Loke Kios. Tuirmai ita rona esplikasaun husi editór Godinho Barros. Sin, editoriál STL edisaun ohin loron nian, segunda, loron 21, ho nia editoriál maka Estranjeiru Kiak maka Loke Kios. Títulu ida-ne'e atu fanun ba ita hotu hodi hanoin katak haree ba situasaun sira iha rai-laran, liuliu ema estranjeiru sira ne'ebé maka ita mai iha ita-nia rai, sira hanesan bainaka, maibé sira mai hanesan tiha rai-na'in iha ita-nia rai, hodi loke kios, hanesan mós ema timoroan sira ne'ebé mai buka moris, ne'ebé buka moris liuhosi atividade sira negósiu ninian. Ida-ne'e, no ita-nia editoriál ida-ne'e atu fanun mós ita-nia governu hodi hanoin katak timoroan barak tebetebes maka ninia moris depende ba iha atividade ou negósiu ninian. Ho autorizasaun ita-nia governu nian hodi fó ema estranjeiru sira mai loke kios, bele sai mós hanesan difikuldade ida, sai mós hanesan obstákulu ida ba iha ita-nia sidadaun sira, liuliu ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka moris ho buat ida fila liman. Ho títulu sira ne'ebé ita foti, atu fanun ita-nia governu, karik iha buat ruma falla, atu bele hadi'a. Tanba ita fó biban, fó espasu ba ema sira la'o rai, mai loke kios, ema sira mai ho kapitál ne'ebé boot, ema mak sei domina timoroan sira. É klaru, ida-ne'e aban-bainrua sei sai problema boot ba iha ita-nia nasaun, ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun. Tanba timoroan sira bele aban-bainrua bele sai tiha hanesan ema, ema sai hanesan asistidór de'it ba iha ema nia atividade hotu-hotu, nia labele halo buat ida tanba nia labele, loke kios mós labele. Atu servisu mós fatin la iha. Ida-ne'e maka ita-nia konteúdu hosi ita-nia sentidu hosi ita-nia editoriál ohin nian, atu ko'alia ba ita katak governu karik iha desizaun ruma atu fó espasu sira ba ema sira estranjeiru ne'e, karik bele limita ba. Ita tenke fila fali ba espíritu ida uluk katak ema estranjeiru mai ne'e tenke ho kapitál ne'ebé boot. Kapitál ida ne'ebé bele mai investe hodi fó empregu ba timoroan sira, hodi absorve timoroan sira ne'ebé oras ne'e barak tebetebes, tantu iha remata iha estudu sekundária, balu iha universidade, balu até mestradu de'it seidauk hetan servisu. Lisensiadu barak tebetebes mak sai dezempregu iha rai ida-ne'e, maibé ita balu koko sira-nia moris, atu hadi'a sira-nia moris, liuhusi buat ida fila liman. Tanba buat ne'ebé fasil ne'ebé sira bele halo, mak buat ida negósiu. Esperiénsia la iha, koko pratu badak halo, maibé sira lakon iha kompetisaun, maka ema sira mai ho kapitál boot, timoroan mai ho kapitál ne'ebé mak ki'ik tebetebes, labele halo kompetisaun ho ema sira, liuliu xineza sira ne'ebé mak oras ne'e domina tebes iha sidade Dili, mós to'o ona la'ós sidade Dili, to'o mós iha munisípiu sira-ne'e. Governu labele tan de'it atu hetan lukru, tan de'it atu taxa, hetan taxa hosi ema estranjeiru sira mai loke kios, hodi sakrifika ita-nia sidadaun sira ne'ebé moris liuhusi negósiu. Ita ho ita-nia, no editoriál ne'e fó hanoin ba governu karik iha failansu ruma karik hadi'a. Ita-nia ukun-na'in sira iha Parlamentu mós, deputadu, na'in deputadu sira mós hanoin oinsá para atu bele altera lei, buka para atu fó presaun ba iha governu atu altera tiha lei sira ne'ebé fó espasu ba ema estranjeiru mai atu loke kios iha ita-nia rai. Husik timoroan sira maka loke kios, fó mós espasu ba timoroan sira, oinsá mak timoroan sira bele halo kompetisaun ho ema estranjeiru sira ne'ebé mai halo investimentu iha Timor. Ita osan barak, la'ós osan la iha, kapasita sira. Fó konfiansa ba sira para sira rasik oinsá atu bele lidera ekonomia iha nasaun ida-ne'e, ba sira duni mós kontribui dezenvolve rai ida-ne'e. La'ós ita tenke dependénsia ba iha ema estranjeiru mai loke kios, mai halo investimentu, maibé timoroan gradualmente bele iha kapasidade atu bele dezenvolve rai rasik. Ida-ne'e maka ita-nia sentidu ba iha editoriál ne'ebé maka ita ohin aprezenta ba ita-nia leitór sira ba ohin loron nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé importante loos ba iha publikasaun jornál STL edisaun ohin nian. Hodi kontinua kedas ba informasaun sira seluk, hanesan baibain, jornál STL sempre publika to'o pájina 12. No informasaun ne'ebé maka importante loos ba iha pájina dahuluk nian, iha informasaun lima, i primeiru notísia maka orden polítika, polísia kontra konstitusionál. No segundu notísia maka gasta billaun 15 la iha rezultadu. No terseiru notísia maka governu prontu kolabora setór privadu. I kuartu notísia maka ema tenke hatudu hahalok di'ak. No ikusliu maka enkontru Horta Koliati, sita asuntu kaza militár. Di'ak, alende ne'e, ba títulu ne'ebé maka ami fó sai de'it, karik maluk sira ne'ebé interese atu hatene kle'an liu, bele asesu iha jornál STL ba edisaun ohin nian. Hodi tuirmai, tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu orden polítika, polísia kontra konstitusionál, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina dahuluk. Sin, headline ida ita STL edisaun ohin nian atu ko'alia kona-ba ita-nia situasaun sira ne'ebé akontese iha loron hirak liubá, bainhira iha ita-nia polísia halo atuasaun ba ita ema joven sira, estudante sira ne'ebé bá halo manifestasaun iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian oin. Iha ne'e dehan katak orden polítika, polísia kontra konstitusionál. Ne'e atu dehan katak atuasaun sira polísia ne'e dala ruma iha tendénsia mai husi ema polítiku sira nian, ne'ebé maka obriga polísia sira tenke tun hodi halo atuasaun ba iha joven sira, liu estudante sira ne'ebé halo atividade sira iha universidade ne'ebá. Iha país demokrátiku, buat ida manifestasaun ne'e direitu ne'ebé maka garantidu iha Konstituisaun, ne'ebé hanesan nasaun demokrátiku ne'e la iha, labele uza asaun sira represivu ba atu hodi duni sai ou hodi halakon ema sira hanesan ne'e. Loloos polísia tenke asegura de'it para atividade sira-nian ne'e labele sai husi husi fatin ne'ebá, ou kontrola para atividade sira-ne'e labele kontra orden públiku nian. Maibé na realidade mak ne'e, ita-nia polísia sira halo atuasaun, tun ba halo kaer joven sira ne'ebé halo manifestasaun, lori balu ba prosesu ba justisa, bandu ema sira labele halo manifestasaun, ida-ne'e mak sai hanesan ne'ebé mak notísia ne'ebé ita hakarak aprezenta ba iha ita-nia leitór sira hodi akompaña situasaun ida-ne'ebé mak la'o iha ita-nia rai laran. Katak iha buat ruma ne'ebé mak ita haree ladún korresponde ho ita-nia nasaun hanesan país demokrátiku. Iha país demokrátiku livremente sidadaun sira atu bele, tanba iha Konstituisaun garante ona katak sidadaun sira bele halo manifestasaun, bele halo asosiasaun, ida-ne'e konteúdu ne'ebé mak, ida-ne'e responde duni, korresponde duni ba iha ita-nia Konstituisaun ne'ebé mak admite tanba ne'e mak ita-nia joven sira, apezar tenke iha mós regra balu, katak tenke nia distansiamentu ne'e 100 metros, é klaru, iha ne'ebá prenxe ona. Maibé buat ne'ebé ita bele nota hosi asaun ne'ebé ita halo ne'e katak ita-nia líder sira kuaze anti krítiku. Ita bele dehan hanesan ne'e. Sira lakohi rona saida maka ita-nia joven sira, ita-nia estudante sira krítiku, maibé sira alergia ho buat ida krítiku. Balu dehan ho sita hanesan katak iha joven sira balu halo milísia ninia oan. Linguajen sira la merese para atu lori mai iha nasaun ida ohin loron, tinan 20 ukun-an. Buat pasadu husik ona pasadu, ohin loron ita haree ba oin. Hotu-hotu polítika servisu iha ninia área, sosiedade servisu iha ninia área, ida-idak haree para hotu-hotu kontribui lori nasaun ne'e ba oin. Krítika ne'e parte ida, manifestasaun ne'e parte ida hanesan krítika ne'ebé mak atu fó ba ita-nia ukun-na'in sira oinsá atu ukun loloos, lori nasaun ne'e ba loos, labele ukun ne'e hanesan oportunidade ida para ba sira hodi hariku sira-nia an, habokur sira-nia an, enkuantu rai ida-ne'e kiak ba beibeik, povu la iha rai ida-ne'e la iha dezenvolvimentu, povu kiak ba beibeik. Ida-ne'e maka sai hanesan proposta ne'e hosi parte hosi ita-nia sosiedade, estudante sira ne'ebé atu fanu ita-nia, liuhusi asaun sira ne'ebé atu fanu ita-nia ukun-na'in sira hodi fó atensaun katak sira ukun ne'e, ba ho polítika ne'ebé sira halo atu lori moris di'ak ba iha povu, la'ós ba sira-nia an, la'ós ba atu sosa karreta didi'ak ba sira sa'e, enkuantu povu iha kraik ne'ebá atu asesu ba eletrisidade, atu asesu ba estrada de'it mukit tebetebes. Ukun-na'in sira la'ós sa'e motór para ba iha kraik sira ne'ebá hodi hatene katak sira hatene duni situasaun sira-nia presiza duni estrada di'ak ba sira, rai sira-nia presiza duni estrada. Tanba sira ho karreta paradu, sira semo de'it, la hatene kuak la iha. Ida-ne'e mak sira la hatene kondisaun sira estrada ka la hatene sira situasaun saida maka ita-nia rai ida-ne'e hasoru. Ita-nia povu hasoru. Ida-ne'e maka ita hanesan títulu ne'ebé mak ita foti, fó ba headline ida-ne'e hodi fanu ita-nia ukun-na'in sira tau matan ba ida-ne'e, liuliu ita-nia polísia, polísia ne'e sei ninia hanesan ninia knaar servisu mak ne'e duni atu halo atuasaun ba sira hanesan ne'e, maibé karik buat ne'e sira-nia tanba de'it sira-nia manifestasaun sira halo buat ne'e kontra sai ona hosi kontra ona lei, ne'e sira-nia servisu duni, maibé se karik ida-ne'e mak orden polítiku ruma ne'e orden, ita lamenta tebetebes, ida-ne'e mak ita hanesan foti headline ne'e para atu fó atensaun ba ita hotu hodi fó, hodi akompaña situasaun sira la, liuliu oinsá atu lori nasaun ne'e ba oin tuir ida mak hotu nia hakarak. Di'ak, maluk sira, kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha pájina polítika no lei, iha informasaun tolu mak importante, husi primeiru notísia maka Taur timoroan halo reflesaun. No segundu notísia maka PUDD unifika forsa polítika. No terseiru notísia maka simpóziu loron mundiál filozofia. Di'ak editór, ho nune'e tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Taur timoroan halo reflesaun mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina polítika no lei. Sin, ita foti ida-ne'e liuliu iha ligasaun ho ita-nia Timor-Leste, lakleur ita selebra loron proklamasaun independénsia, 28 novembru ninian, iha ne'e maka hanesan apelu ida hosi ita-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ba ita-nia sidadaun sira oinsá atu selebra ida loron eventu importante, eventu boot ida-ne'e ho reflesaun. I klaru, la'ós ba ita, buat ne'e hanesan ba timoroan hotu oinsá atu halo reflesaun ba iha eventu sira hanesan ne'e, sai hanesan biban ba ita hotu oinsá atu halo reflesaun ne'e. Klaru, ukun-na'in sira mak tenke halo reflesaun maka'as liu, tanba ukun-na'in sira maka halo sai hanesan jestór ba iha rai ida-ne'e, iha tinan 20 ukun-an ne'e, saida mak ita hetan ona hosi ukun-an ida-ne'e, povu ne'e moris di'ak ona ka lae, no saida mak atu halo ba ida-ne'e para atu hasai povu ne'e hosi kiak no mukit ne'ebé moras sei nafatin, saida mak ukun-na'in sira halo para oinsá atu bele dezenvolve rai ida-ne'e mós, la iha ona difikuldade ba iha estrada, eletrisidade, la iha ona ema lamentasaun halerik ba iha dehan eskola kondisaun la iha, oan sira balu la iha kondisaun atu ba eskola, la iha ona halerik ba ai-moruk la iha, transporte la iha para atu transporta sira ba iha klínika sira ka ba ospitál. Buat sira-ne'e maka tenke ukun-na'in sira mak tenke halo reflesaun maka'as, tanba sira mak kaer osan ne'e, jere osan estadu ida-ne'e nian. Sira mak jere rai ida-ne'e, sira duni mak iha kbiit atu halo buat hotu-hotu ba iha rai ne'e, povu ne'e parte ida ne'ebé mak atu fó kontribuisaun liuhusi buat ne'ebé sira posivel. Ne'e maka apelu ida-ne'e pertinente tebes ba ita hotu, bele liu ba ukun-na'in sira atu bele aproveita biban ida-ne'e hodi halo, reflesaun no planu, halo trasa planu ne'ebé di'ak tebetebes ba ita, depois de ita selebra ida-ne'e, saida mak ita halo para povu ne'e, ukun-an ne'e labele iha de'it ba ita hetan bandeira, maibé ita ukun-an ne'e duni lori duni ninia benefísiu, lori duni ninia moris di'ak ba iha povu ida-ne'e. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina ida toluk nian, iha pájina Sidade no Krime. Iha pájina Sidade no Krime ne'e mós iha informasaun ruma importante ba ohin. Primeiru notísia maka Tribunál aplika TIR ba manifestante AMN 11, i MJ atribui sertifikadu na'in ba rai. Di'ak, tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Tribunál aplika TIR ba manifestante AMN 11 mak sai hanesan headline? Sin, ida-ne'e relasaun ligasaun ho mós ita-nia joven sira ne'ebé maka sai vítima, no joven sira ne'ebé maka hanesan hetan medidas ba iha kazu manifestasaun ne'ebé sira halo, ida-ne'e maka sira tenke sofre konsekuénsia, tenke bá hatán iha tribunál, ida-ne'e mak ita foti para ita hotu, hanesan leitores karik bele akompaña ita-nia situasaun sira-ne'e, katak iha país ida-ne'e, ita mós la sesu se buat ida lei. Kuandu ita halo, maka ita tenke bá responsabiliza, demokrasia fó liberdade ba ita, maibé iha mós ninia responsabilidade, maka parte ne'e maka buat ne'e atu daudaun iha daudaun ne'e tribunál aplika TIR ba iha manifestante 11, ida-ne'e maka ita hakarak oferese ba ita-nia leitores sira ba ohin loron nian. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina ida haat nian, iha pájina Edukasaun no Humaniora. I iha informasaun tolu mak importante, primeiru notísia maka Kongresu SVD no SSpS resposta karta Papa Francisco. No segundu notísia maka Solenidade Kristu Liurai ba Mundu Tomak. Terseiru notísia maka klase polu haat hetan akredita. Di'ak, tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu resposta karta Papa Francisco mak sai hanesan headline? Sin, ida-ne'e foti hosi Konsellu Redasaun foti para atu tau iha pájina Edukasaun ne'e nian, ligasaun ho ita-nia atividade sira ne'ebé hosi parte, hosi igreja nian atu halo, ligasaun hodi hatán ba iha Papa nia karta, ne'e mós atu haree ba iha problema sira ne'ebé, problema sosiál sira ne'ebé ita, igreja labele hamriik mesak de'it, maibé ne'e mós iha hamriik iha sosiedade nia leet, nia mós tenke halo atividade ruma hodi hatudu ba públiku katak igreja mós nia iha ninia papél atu, oinsá atu dezenvolve, kontribui dezenvolve sosiedade ida-ne'e. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba pájina ida lima nian, pájina Saúde. I iha pájina Saúde informasaun tolu mak importante. Primeiru notísia maka ekipa espesialista Austrália halo operasaun plástiku. No segundu notísia maka Ministériu Saúde apresia servisu farmasêutika. No terseiru notísia maka preokupa kioske ki'ik fa'an ai-moruk. Di'ak, ha'u nune'e tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu ekipa espesialista Austrália halo operasaun plástiku mak sai hanesan headline ba pájina Saúde? Sin, iha pájina Saúde ne'e nian, ita Konsellu Redasaun foti hanesan headline maka ekipa espesialista Austrália halo operasaun, liuliu ba liga ba atividade mós ita-nia espesialista sira husi Austrália halo daudaun sira-nia atividade iha Timor-Leste, ajuda Timor-Leste, ita mós hanesan média fó informasaun katak keta ita-nia sosiedade balu iha mós interese oinsá atu bele hetan aproveitamentu ba iha prezensa ema espesialista sira hosi iha Austrália iha Timor-Leste. Ne'e mak ita hakarak fó ba ita-nia leitór sira hodi akompaña, keta balu hakarak mós halo aproveitamentu ba iha ne'e. Di'ak, agora ita kontinua kedas ba pájina ida neen nian, pájina Ekonomia. I informasaun tolu mak importante ba ohin. Primeiru notísia maka Komisaun C finaliza redasaun OJE tinan 2023. No segundu notísia maka Lei Finansas Munisípiu baixa ona iha komisaun. No terseiru notísia maka xinés estranjeiru loke kios hamate negósiu timoroan. Di'ak, ha'u nune'e tanba sá redasaun deside informasaun ho títulu Komisaun C finaliza redasaun OJE tinan 2023 mak sai hanesan headline ba iha pájina Ekonomia? Sin, iha pájina ekonomia ne'e ita foti de'it iha liuliu ba asuntu iha orsamentu ne'e nian ne'ebé parlamentu sira iha loron hirak ne'e ba aprova tiha ona, agora iha parte Komisaun C ne'e halo ona be saida, hadi'a ona nia redasaun sira-ne'e, ho informasaun sira-ne'e katak ita sosiedade bele akompaña katak orsamentu ne'e aprova ona, agora iha preparasaun faze ida para atu prontu ona atu bele lori ba iha prezidente atu bele promulga iha tempu oin mai. Di'ak, agora ita kontinua pájina hitu, pájina desportu nian, tanba ne'e ita hakat kedas ba pájina ualu, pájina Bahasa, i tanba ne'e ita hakat kedas ba pájina sia, ba pájina opiniaun. Ne'e ita kontinua kedas ba pájina 10, pájina jerál. Iha pájina jerál ne'e informasaun tolu mak importante loos. Primeiru notísia maka dekreta kalendáriu eleisaun parlamentár. No segundu notísia maka MSSI sosializa osan dolar 200 ba autoridade lokál. I terseiru notísia maka envolve iha kualkér organizasaun. Di'ak, agora ne'e editór tanba sá redasaun deside informasaun ho títulu dekreta kalendáriu eleisaun parlamentár, mak sai hanesan headline ba pájina jerál. Sin, ne'e informasaun sira ne'ebé maka presiza STL TV sira hakarak fó ba ita-nia sosiedade, liuliu ita-nia leitór sira atu bele hatene di'ak liu kona-ba bainhira loos maka ita sei halo eleisaun parlamentár. Informasaun ne'ebé ita hakarak fó ba liuliu kona-ba kalendáriu eleisaun parlamentár ne'ebé mak sei akontese iha tinan 2023. Tuir informasaun ne'e katak prezidente sei dekreta iha fulan loron hirak mai, iha fulan sira ne'e mai ita hein katak ho sira-ne'e ita-nia bele hatene loos bainhira loos maka ita sei hala'o eventu demokrátiku ida-ne'e iha ita-nia rai laran. Povu, partidu polítiku sira, ho ida-ne'e partidu polítiku sira komesa prepara an, povu mós tenke prepara an, sira hakarak ba vota ba partidu ida ne'ebé, hotu-hotu iha prepara an para oinsá atu bele festeja loron eventu boot-boot ida-ne'e, gitu. Oke. Di'ak, agora ita kontinua ba pájina kontinuasaun, no pájina 11, i ho informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu: Tomada pose ba koordenadór munisípiu, i segundu mak MMC submete lista indultu ba prezidente. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba pájina ikus liu, pájina figura nian, i figura ba edisaun ohin nian husi Zezuña Marques Ricardo. Sin, ohin iha pájina figura ne'e ita mai ho figura maka Zezuña Marques Ricardo. Iha ne'e nia moto maka ne'e nia xave susesu importante maka tenke esforsu an. Sin, ida-ne'e mak ne'e duni, só ema esforsu maka bele hetan susesu duni iha nia moris. Ida-ne'e bele hanesan sai motivasaun ida ba ema hotu, liuliu ita-nia sosiedade sira, joven sira, katak esforsu maka sei bele susesu iha área saida de'it. Ida-ne'e maka ita fó ba ita-nia leitór sira, sai hanesan motivasaun ba ita, ba joven sira, ba leitór sira, karik balu sei saida, karik bele iha mós motiva sira atu bele halo saida bele hetan susesu iha sira-nia moris. Di'ak, obrigada barak ba editór tempu marka prezensa iha estúdiu STL TV. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisiena da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.